Alhou she. Alhou she. Alhou timi kishi hi sina akumla chini kile lo pa kina. Nongo ntsi ki hani, ena nongo thulani. Alhou no. Sina egelo kimi kamtsu kumhatsi bini. Ningo Alhou tsa chile ta kyu. Ado yeta ishi ghai ghi ono nyimu, verho ishi, Alhou tsala yu kyu shinchani. Sina Alhou shebe shi ta kyu, Jeremiah ake chikini, Jeremiah chikini, arho kungu, ere ishi kisine. Ambio no pi, nono, Akpolo no timi sasü okime no akulo shibe aye, kisheno khorishi sasü okhulunja. Nono akayegilo thotsu vabe aye, Jordan ghasalo ye kishibe nikya. Jeremiah chikini, arho ungu, akiri shibene. Ambio shimchani, snow kache kilo iko, wotsa hibo akim thetsa esu inye phange. Noni chi nilongo lgetsberi. Aaron no kiu Moses kena. Kibo besu o shebi shilu kela. Au timi ero kimi kansu kuma yu shi sbenge. Jisu jalo na ni pane. Amen. Jeremiah chikini arho kungu hibo lono atsa ishi kibe po arho shebi shi chani. Atsa to ishi ki phani, Alhou pukhikibe kümla ye, lhokthilo ke. Alhou pukhikibe kümla, Alhou kümla hibo ye, alhokthilo ke, ekyu besu, atsa to shibo, nimu isna, Alhou tsa jine. Arho kungulono ishi pisiri ke toi, ine kiki pisa nyele ke, simi Bible a kithou lono pisa ni. Ambiolo bi, nono akhulono timi sasü okhu, momu pokime kelo ye, rhode ke pusha ka ye, no ye kishino khorishi sasü okhulunja. Momu nono akalo yino, nori lihi ya kulo shibe aye, kisheno Jordan ghasü, ena aghasa jibo lo noi kishi ponja. Atsa jibo lo nimu ishi kulane. Isra atsa jibo bia yuye, alo kemi. Nimu alo kemi shiri, ajibo viro ishi bia mo. Ikemu hiye, Kristo mi, kije hino Kristo mi kena, ningun zlo, alo atsa jibo besu utwane. Jeremiah tungkupu hipau ye, ighono ajijukusa shi ajo kulo jilano, Alhou kümla mla che. Ishi paghili, eno pauko ishi pani, ipe paghi jibo thil kela, niuno paghili, paye ku kena jibo chola ajo ye. Atkhudo lhoksala kulo jilano, Alhou kümla che. Eno diyo kusanyebe ma dikheli tsini. Eno tsugo hutsine pa yona, BC o la yila. Ite ye AD anyway, upe chini BC o la yila, yila yu. Tsini ashe kala na tsugo hutsine pa yu po dolono, lehe na Alhou kümla mla pe kyo itulani. Eno bana Alhou kümla mla yu tko dolo. Akhmina eno Alhou kümla ni tipo uno, ego na koto shiri, pana ye ilo chito ya iko kudo lono, lehe na Alhou kümla mla yu tipo itulani. Aye a tipo dolono, a tipo dolono, Alhou kümla mla ye. Eno paye kishi mla yo olo yila, hilhi itola yu ye, Jeremiah chikini arho la yila itola yu ye, paye Alhou kümla an, sholono kümla che. Tighenguno, paya kuku, ucholo na Alhou kümla mla yu, Jeremiah na Ambiu sasü kagha thage, ena, pana yu juge, ike ku, Jeremiah chikini arho la kila itulani. Ambiu ino sasü itsa kagha kipu, kutsa kagha kipu, eno ichibiu, ino achibiu sha yu tipo, ovule bigelo tipo ye, o emuno ye, kumona yu mbi, ikemu niyo sasa kagha yu ba ni. Eno arho lakhi, chikini arho lakhi lo pipeghi ye, ikeghi osasü kuchou no kagha thave masa kipu, eno kighe masa kipu ane, ipi pe. Kushie, eno kushie kea, ane enjoy ye ipo enjoy. Alhou timi, eno Christian migho, niu no kuchou no Alhou kecheghi, niu no kuchou no Christian misha kaye, Alhou kilo enjoy kipu ane. Eno tipau hu ili ya, ithulu ayu ye Jeremiah ke chikini, arho lakhi lono ithulu. Kea yu ye, kushie, eno kushie kea. Kusa kagami ki kilami no kini mshilpe kea, pana enjoy butu, ichi enjoy. Kushie, kuchami kumon bolo nagi iku tepe kea. Atsa hipau pesü Jeremiah no akhoto shi, ambeo Alhou kilo inji ke. Ina atsa hipau, o kilo inji kelo noye, no na chu sha kumi, ikemu ni ipo gha pesü o kilo inji ke bale, ambeo, ipi pana, ikiwani. Alhou timi, niu Alhou kea timi, eno Christian mi, nono kuchou no Alhou kumla mla chili, nono kuchou no Christian misha kaye, noye ghi, eno ni ghi Alhou kilo inji ke bale. Kushie kea. Kushie hipau ko bolo kampe kea. Kushie hipau ko bolo nani, iku tepe kea, ipi tipau pil ke bale. Eno atsa hipau lo niu no ishi ithulu ayu ye. Sina niu Alhou kemi ko ishi kea mo. Kemu Christian mi, hili hi. Eno tene iku ko hapo cholo iku mono, Christian mi ke jahani kena, council lo atsa hipau pesü, oto ayu ye. Nono kuchou no Christian mishi, nono kuchou no Alhou kecheghi ye. Noye inji kipu ane. Kero no inji kipu ayu ye, ye kushie kea. Ni bolo kushie la ishi le kea, ipi tipau inji kipu ane. Eno Jeremiah na ishi mchiyo lo jila. Idari ko chile hipau ye, Jeremiah ke lakhi, arho kumlo no ithulu ane. Ye ku ithulu ane ya bai. Akitalo no, akitalo azügho mphilo no, züu no ino no ithaghi. Aza kitalo azügho mphi züu no ino no ithaghi, opolo thumku bu shibirighi, opolo Alhou tsa bibirighi, opolo Christian bishibirighi, no gha pesü Alhou no kishibirighi, ipi, tili de Alhou tsa bibirighi bu kashibirighi. Eno pochila yu ipu ye, idari Alhou tsimla no ithulu ayu ye, Lothe mishi aphilo no, pa ye thumku bu kumla mlo lo ye. Jeremiah ye Lothe misha ipilo no, Alhou no pa kulu ipu, pa kulu thumku bu kumla ipu ko kumla ipi ke. Eno Alhou tsa ke ipu shilpe. Alhou no pa pilo, pa ha ipi kimi umo sasü, ighil pe kipu, pa lo no, Alhou she ishi she. Pano kütsü che, eno Jeremiah ye, ishi ithulu ayu ye, atkhu do loksa lo di, pa ye Alhou kulu shi, Alhou kumla mla. Atkhu do loksa, eri kya lo di, pa ye Alhou kulu shi. Eno Judea lo pa ye, ambil hop di kudo lo pa ye, thumku bu, eno atkhu kütsü, tipau pesü, kudo che, eno achi ye kumla shi che, yu ipu ithulu ani. Alhou lo khaide bini ki ghenguno, timi, Alhou lo kumlani bolo nani, Alhou lo khaide bini ki ghenguno, pala kütsü che, timi tipau kono, pa runu, eno pa hepde che, pa runu che, eno pa hepde che. Jeremiah na khala ni ngi shi ri ko lo yila, atsa hipau ko ithulu ayu ye. Pano ambil hop di kudo lo kütsü eno. Alhou kumlai bolo Alhou ithi pe keu, tipau kütsü keu eno tipau mla che kemu. Hili hi ithulu ayu ye. Niu no ishi ithulu ani. Timi tipau kono pa runu che. Timi tipau kono pa hepde che. Jeremiah muku arho chilo ne shibe. Pa kusan koghi, pa bishikhi, eno mukhokhi, eno ili hi ithulu ayu ye. Pa mukhokhi yu likumo. Pa bishikhi yu likumo. Ikemu pa gha pesü agu glasi. Pa hethemene keu no pukaptsai, niu no Jeremiah muku arho chilo no ithulu ani. Pa kusan koghi, pa bishikhi che. Pano kuchou tsa pikihu, pano kuchou kumla shikihu, pano Alhou tsa kapisini pikihu, eno pano Alhou, pana azulo kumlani zulo tono alu shepi shikihu pa bishikindi omuno. Paka putsa che. Eno pa gha pesü agu glase. Jeremiah ye alu kumla shikihu i ono pa ye. Kishikena kya inji yu de. Alhou no ni cheu ke, Alhou no ni cheva ye bu kuchono, ni Alhou no ni cheva ye bu ye inji yu, pa ye inji yu ye, pa wo, pa na Alhou le, nchoe. Ishi ni mo, Alhou ke, akimi, e le ni mo, Kristo mi, sha akimi. Ye kuchono ye mo ni pulai, Alhou tu ko khan le ni mo ye ni chini. Abo dibo khan le ni mo iri chini. Eno dibo huno khan le ye, ni mo lo no ye kuchona lo ye, ikun po ipo lo pa kuma shimene, kucho cha dibo ko bibene ye mo dibla ye tu, dibo ni ashki hukum sa chini. Eno dibo ko kum sulu le. Atsa hi do idu, atkhu do hi do idu, ile ile kiri. Liri dibo ko khodo le shon be ba na ni. Ni kuva kucholo hi kumono, alo ka yu thodolo, hi kuva thodolo shon be ba na le. Ike ma ani kucholo no mla yu, ani kucholo na alo she be shi yu, ani kuchota bi ni yu, dibo huno, dimi ye ru, ri shi mo yu a re na, dibo huno, dimi khai ni su apo no ke chine dibi. Ani kuchota bi ni yu dibo huno, timbolo, Alhou lo, khayi ni bi ni yu huno, tiye chine, eno dibo chine dibi. Jeremiah chini, aru kumo na video chine dibi siyu. Niu Kristomi na, niu Alhou kini na, Alhou kagimi no, eno Kristomi na, lo ya ye. Niu ye kishi kintsasü, eno niu ye kishi ayeni hipau lo. Akhine na chideo ayut khodolo. Agulho kumlani na ayakhacha ayut khodolo. Niu ye kishi panu sasü kukholunya. Niu ye kishi panu sasü kukholunya. Akithimi na, alo kitsina, akhini na. Niu ye panu sasü kukhomlai. Ikemu pele ithulu ayu ye. Ado khanila ye nunguni ishi, nilikhi nile ishi kumsu ayu ye. Kuchou no alo ye, ikulbu, pagula hibo shibene, ikukesha bila ekyu, nilikhi khanila ye, nilikhi kumtsa ayu. Timino, nina video lo, ni hepte kyu, mamuni tsa chimla kyu, mamuni mithe kyu, kyu kena aya ye, tibo kholo lo kum sibesü. Ye kuchou no, ye ba khemen kyu no, ikul kyo mo kibla. Ibi nire kum sibesü. Jeremiah ke hibo kum sibesü wa ye. Jeremiah ke hibo tsana, pa kholo mo ku, Alhou kumla sha ye. An lo ke kuno lo Alhou kumla shi kemu, pa ke hibo ko ga besü na. Palolo hibo ko khapsü mo ai. E kuchou no mo kibla. Ikemu ko tsa de biu ye. Ina no ikha ke. Aza kola so bela no no chebe ki ke. Alhou ka ki me ikemu no. Kristo bi shi bi ni no chebe ki ke. Timi ka de asa ya ne. Aye ka hibo lo. Ikemu no ye kha bu. Eno no ye. An bio Alhou ki ki a ko su ke no. O bo le chebe ke. Kristomi, niu hile yuma yoko. Niu kola di tibe niu ye, akhim sa boe. Eno hipau lono ishi, ithulu ayu ye. Alhou kumla hipau shidiu lo. Khanla ye igono, pakta yu kum siri chine. Alhou kani mlo rime. Alhou kani sha yu mlo rime khanla ye. Zübunda la ke thiwa de, apu si chenu ma sai. Aksulok sana thiwa de cho, pa ye ni wa ma sai. Kili kila kisa ni sai, ni wa ni de. Alhou kani mlo rime kuma dibo ye. Dimi tiche mo. Ku sha chen ya. Kim bai ki ma ne. Amlo ni me. Kili na luk sa ke ni wa ni. Kili hina di mu cho mu yena di bala bai wa na ni. Ta ka me kule lo bai, tu che na ni. Pu tho lo ko che ni. Di Züchiküta nongu ye kungakuma ni, kungakuma saye. Eno ye chimla cheni. Timi ye ithi chemo, ikemu Alhou no timo itha cheni. Eno timo ko kümla kutomo khapsü ngo kihu. Jeremiah tungku buhi bo ye. Alhou lo ithi ke. Iya. Ine ishi mla gidi. Ine ishi kumla, kumla Alhou kumla shigidi. Ine ishi. Alhou kumla mizma kutomo. Imthili, iksami ba mini nimthali, eni isasü atsakaghi, ighabe agu glasüghi, ishaghi, Alhou, noye kuchou no, iguke mokia. Atsa igu ketho. Niu Kristomi, niu Alhou ta gimi kumlapu. Iwara akisha ime, dibo ye, dimi ye, tiche mo. Ikemu Alhou ikini ita chikini. Azu kukalo, kutholo, kucholo, ina khe bijliu, timna kulo sha namu, timna sa namu, nye chikama sana. Nye chikama sa yuwa ne, ni mlo ke me dibo. Isura ishi no mlo pia yuye, nsa pia ya muke. Mumuni kimiye tüsülo di damu ye. Ikemu amlo di me hipu ye, Jeremiah na hipu shiu yu, ye di khali tsini. Ena tsuo hu tsini pa yo lo yo na, pa na bu sulu le yu hipu, ye be ba yu tsa ka bisne dali, niu lo ishi reflection ba ni. Niu lo ishi, ni khili khala ishi kum tsula ne. Alhou kumla shi yu lo yu de, e chen me gila. Alhou kumla shi yu lo, ni chini yu bil chomo. Alhou kumla shi yu lo, ni akho shi me masa. Alhou kumla shi yu lo, ya ki shi me kya e yu yu ko, to mo khapsi, mo ji me. Eno tiye, Alhou kumla sha gimi, Alhou kemi, tiye kumo gimo, Kristomi ye, tishima sa gimi gerani. Ye Kristomi kümtsü. Niri shela gumi bani, uno no shela gumi bani, no tipau ve chono, Alhou kümla shima sa gimi ke. Kristomi kümtsü. Hiye Kristomi kümtsü. Eno, hili hino, kabu kiye kono ishi, no ba gimi. Jeremiah pesü, weeping prophet. Au, ibi bakue. Jeremiah pesü, ya, au tungku ba, au, we, ibi baku che. Ku hemu bano. Ado, atkudo, gam tsuno. Pa mulo gimi tipau pesü, timi vilo pimla tipau. Pa ye, kini pesü, kache. Eno, au, ibi kuche. Pa na ni kuche diu, pa na kache diu, tipau huye. Azulo tumlami, akhilimi, ani kuchosa bibi yulo, tibo ulolo, panguno tachikimi, panguno shimotimi, akhui demi chikimi, panonguno inu kuchikimi. Eno boko azulo khayele. Niu na tsa hipaqo ishi ithulu ani. Kiu kiu sücedo iri kelo namu Jeremiah ye ahu shopukhu eno pa kümlamlache. Pana anu kicho kümlamla yu tibu niu nu ishi ithulu ani. Niu kümla ahu ithumla yu kutomo. Alhou kümla shi yu ahu ithumla yu kutomo. Alhou kemili ki kumo bu Kristomi ibe ayobo ye. Niu kümtsüna Alhou kümlamla yu tibu ye ahu ithumla ye. Timi ye tichemo ye. O phimla ye kumthana ye. Nono kiu Alhou kümla shani na, Kristo numa abuga lo, nongo, agiri kümla to mumla kiu, si che kiu, niu kubu che kiu, ande kubu jolo niu kümla si che kiu, kubu che kiu, tipaqo, timi ye o chisu no no thage. Kima lo ni thage. Eno tipaqo no no kümla sinai. Tipaqo no lo lo, kisi o bula chimla bile ke, o kulu ke, eno kulu ke. Timi ishi ithulu akeu. Ithumla keu kümla. Hipaqo kutomo ithulu akeu. Eno kiye, aküpuna lo, tomla le keu alo. Eno akithilo, kusikini lo. Eno idake akipo küküpuna la ke. Kristomi u kümla ko. Eno nimu alo keu kümla ko ye. Akipo no mdo le mu. Ine igha, dai kini ula, bola kini topo, bola za kini topo. Di bola kini ulo phone shipo. Abare gila, kma kini ulo, mdo ane ba kini ulo, kisi mo isha. Ino ye. Pu ino pu kuma, kuma mta dolo shi kai pu. Oko mta kemo. Ita chumta ni. Ikela kuma, kuma ingo nu ye. Kina. Mto, mto. Mto ye. Kike, kike, kike. Ina kuma mta lo mo pu shi de. Kike, oko kike. Ibu ina agimbo lo bipe. Pi agimbo ta za kwe ina ado zine ke. Agimbo lo bi ga lu ba shi na ina ga agimbo lo nune bi ke. Kila agimbo lo bi agimbo ta agimbo te ga si mu no ta ba no ta ba no no bi ke. Ati bunda lagi nye uma sa dulu. Punya la di po ke se ko wala na khata be na nye na die. Alhou no musu si me jona khata je ye no. Nyo no khata je. Ye ju di tin nye la bi. Ye ju di ma nye la bi. Ye na ku bi khike na tipau ye. Tipau ve chono, a tipaqo na re kha ta bi chi tipau ye. Alo ne, alo tsi tipau ni. Eno tipau ye Kristomi kan zo tsi be ba nge. Il chi ku mo. E ra mo ka di il chi ku mo. Ye, ndo ni ni. Eno mo bo lo ka di ke di ni. Ka e mo ku cho no. Chowkidar, aku ko lo chowkidar kuma di. Ku za mo ndo e. Ike diwon lakhi kue, diwon lakhi level shi, ya ichi, ko ile kinchi. Nye iki na biti mwina, diwon dibo ka dibo. Ila, ne, bijo. Bijo, ibo, agi mulo no ne bi. Ila, ko bana shi, shi ke. Aba, aja ni no bi. Ibo inji bo bi, bi yomza. Ya yomza, diwon dibo no ishi. Kin, orong kin la tholi patsve. Ithe. O, a, bulo ishi bi. Noge orong kin la tholi patsve. A kin la tholi, kin la tholi tsve bi ya bulo ishi jo. A, bi bi ye. Bi ye ono. Bana ishi bi, bon bi ono. A, ki bi ye. Ogo a, ka ki bi ye. Ku, tsike ku, ha ba ye. Ni ngi ha be sha ku da. Ti shi wo a ye ni shi wo we, o ye ye ku kai. Kiu ini tipau ika ayu le. Ayu bola kile ngela di kum aku na shani kum to ni ni le ono ku. Pi. No pi. No pi. Ai kile ka ku taba mu. Sama taba. Ko ni ka tibi kina ike kai ma. Na aru zala ki sini ba aru zala sini. Ai kile shi. Ya ku kon ko. Khanayala. Ni kumsumana kiu pe tha mo ku shinjala di bong tha wa ji yo. Kristo mi, kamtsu hi mo ka be suna di ba yo di bo ye. E la mo ko tsu ba yo di bo ye. Ni u ya a do na kumsuma. Mama ni u ya, hili hi, no la kili hi wa ni na di bo a lo. No ya ki bi kum lam la ma su di bo na ku do. A ku ko mo. Wavikiulo Jeremiah na kiu alu kumlam lagena. Eno alu kachigena. Same alu tibo. Ite kutolo ni mwe ko tani. Eno tibo so ko tani. Ikemani ko khapesna. Da tana ni uno. Alhou lo sakima sa ni tibo ye. Aki ni ke chiono. Alhou mo ki the tibo hono. Ni ngolo mo mana ba ye. Ni mu ye tibo ka bisna namla ni ba ni. Aki ni na coach le ma sa tibo. Aki ni tibo hono. Ni khula aki ni kha kta tibo sa ke chenge. Eno ni khula ko ta ko lo ne. Aki ni me chiono coach le shi. Shi ililikivi, hipau lono uve aghi pinamu. Ovekiu lo titheli agutsüniu, eno agutsügho hutsüniu kaghi tau, Jeremiah na ku, pana kechekina hipau pesü, piba yu isina nimu hili gha hipau lo, idaghi hipau same alo hipau liye gholani. Eno li ye kili village kena. No ye alo mo chelo ye yimye. Hi alo kumla hi mo ye. Eno Christian hi mo ye. Ni mo ye. Alo kutu ke mo ye. Ye tono at kutu ke mo mo ye. Ayi le hi mo la ni wa kutu a je ye. Ni ga me ni to la ni la ni mo kutu ye ta. Kutu eno kutu ye lo me ni kutu ko ko me ni. Ado ki la ni mo lo o mla ni. Agu usho kurumo lo ma bichiri, ena tithau ye, uve kiu. Agu tila yo we. Ningu Alhou kemiqo ghi ado kuthu lo. Eno nino khilhi mlani keno, ni kuma atubo ye. Akighini vechewo no, sab kuma sa kibo, eno kukuma sa kibo kibo ani. Ide ya bo hibo, ishi bilo ayu ye. Ami kucholo no, eno ami kuchomi kibo ye. Alhou no, pana kibi chini. Eno, Babylon le, ashekala, ami kuchomi no to rebe chini, ebe ayu kibo ye. Kughou no ami kuchou tsa pikena, timi no mitha ebe namu, pa mulolo no, ami kuchou tsa pike yu tibo kuno, chirukemi na, pana likhi, pana khala na tibo kuno sumani, e kuchou no kena itu, khaide ma sa kibo tsa pike chenge ebe. Timi kono na ami kuchou tsa pikena, timi kono na khogile kumla chikena, Alhou no tibo ko khakhe, eno kuchenge ebe. Akhiyalo no timi tibo ko khaide ebe chenge ebe. Ningu, kisheno, ni kho hibo besi Alhou tsano, ami kucholo no, ni kho hibo besi Alhou tsiko. Nina kheli kheli wa be binamu, ene kheli kheli khosa binamu, hibo lo no a divi kumlam nange, ningu kapsa wani. Alhou no, shi, atsala hibo lo, ningu kumsa, ado kiti la ningu no ningu o hili kumsa mlawe. Isheni la dvigi dvigi. Tomo no dvagi. Ilili kibi. Li kilo lakhi achikiu ye. Kudu kulu lakhi achikiu. Pau to vingyu. Tinte kyu ki paro pau to vingyu dvu. Li kilo dvu achikiu. Tiye Kristo nu kükümgha kipu ke. Ene kipu li bolo na le kipu khapsu. Li na kili kili wo binamu. Ningu kümtsü kümtsa na alo kanye. Ala kilo kumo binamu. Ningu ya alo kala shara binamu. Alo laki kanye kipu. Alo no tishi wo kumo. Tsibini eno no o kupu. Eno o kupu silo no kiu kumo sibi wa anye na. Ibo ko kümtsü shi pul bengi omo. Atsa hibo ko besu. Ningu yegulu kimi, agu bohomi, eno, ningu kümtsü, eno. O sa yu no, eno, ga besu. Ningu no hili hina. O yangu no agu bo sha yu kulo. Ma yu shil bengi e, egi atsa hibo ga besu ne tilani. Sina ningu, agu tsa chil yu lo. Yu kemla no, no agu tsa chil wa ye. Shikim kiyo alo tsine. Ene ningu bogo kiyo bogo kümtsü alo no kubo se yete. Ningu bogo bogo do kushul yete. Shikim kiyo alo tsana. Ako shi ningu chagin shi chani.